Si Mama Iyem pala tolona. Sampai bae nahu ma lojo. Re, sarajar wa'u jamu kue, sukur jara borong ibu-ibu doho akan ni jamu ku. Re, wara di mbako wali kai ke. Nahu ma sai aka kios wa'u e. Weli sai wa'u bongi labo marakani, di kabua kai ngaha aka uma. De lampa ja ra Tante Iyem kae, nahu ma rojo wa'una. Eh, Tante Iyem, mai hosa nawa wa'u ta ake ke. Labo pana liro re. Iya, nahu ma doho wa'u samporo e. Iya. Ncara roci dulamu ni. Ku karanja ita re, bau ku diwi kaim ta aka. Re, arujiki. Ari ra borong ibu-ibu buka puasa bersama re, doho mai ede re. Ede pa si ku dula ke ne, loaku loa nahu kabua ngaha doho re. Ede nuntu salama samporo, loaku nahu ma belanja di kios ibu dei re. Ta ke na wa'ura lai, ore gaga ntika bodi, koa kone mada doho ma to'i-to'i ake si. Mau tahu nggak rahasia Mama Iyem? Supaya Mama Iyem tuh makin muda, cantik, glowing-glowing begini. Tahu nggak? Minum jamu Mama Iyem. Bila perlu dua kali sehari, supaya wajah kamu kinclong kayak Mama Iyem seperti ini. Tahu nggak? Itu aja rahasianya. Glowing au pahu ede. Labo tiwara ma lai labo soko jago. Eh, ake wa'umpara Mama Iyem ma lao kabua ngaha ru'u ari doho aka uma ka re. Oh, iya, iya. Mama Iyem ma belanja sai kios kakak ma ele re. Oh, iya. Nah, tenang. Mama Iyem bikin khusus nanti untuk Ibu Uti ya. Iya, iya. Jamu spesial buat Ibu Uti supaya Ibu Uti makin cantik seperti Mama Iyem. Iya, iya. Irae Ruma, sundi jara. Iya ra, lembo ade re. Iya, mana ya, Mama Iyem belum orang ya. Iya ra, lembo ade re. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Irae, mbei ja marakani re, labo bongi re. Roci ja ra dula si Tante Iyem sanai ake. Irae, arujiki poda ake cina e, ra borong ba ibu-ibu ari re, ma buka bersama re. Ede pa jamu Mama Iyem ke ni, loaku belanja ke. Ede lao dula roci, loaku kabua ngaha ru'u ana-ana doho aka uma ka. Iya ra. Mbei roci sato'i e, mbei ja Masako ro peci re, bongi sakilo. Iya. Masako sabune? Sariwu. Iya. Co'ina sariwu. Iya. Labo peci. Iya. Labo bongi sakilo e. Iya. De mbei ra, Mama Iyem tu lao ma, oh. Mai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salae na wara bongi. Mau Mama Iyem. Iya, irae, sangi susa ndake ma de si ke, irae. Malas tapi lah, irae. Eh, ne'e dulu cek ini wali ke, aka kios kakak itu. Irae. Nah. Na mbeto e irae pe. Dule. Mama dula ne. Dule. Irae, na mbeto e ke. Dule. Afi. Ede si na mbeto ake. Irae, setengah mati ku rebo dolu au dolu doho ra kabua ngaha ake re. Ede. Nahu nefa weli uta. Bongi wara, uta tiwarana. Bune wali cara ku raka uta ake doe? Labo nefa uta re. Di kombi warana uta akandena ne. Ake si nefa re. Ih, nefa ncau nefa. Re, ka lao nggawi mpa e. Pala ponggo wa'u haju ka ampo lao nggawi samporo. Ntawi ta mai ura ke. Re, nahu ma ponggo wa'u haju ka e, di kamami kai ngaha ke. Irae. Ana si ta bece ma lao kaina. Irae, bece ma lao kaina, na mbeto ake doe. Inga ponggo inga haju ake ni. De nahu ma si be wali ponggo haju ka. Irae, tep tep ku kane. Na kani wa'u si ulu, wati wali pe re. Wati wali ka didu-didu kai di loa wali lao amba pede. Kan cepa kali samporo. Irae, na mbeto ake. Irae, ku ne ponggo haju ka. Irae, irae, lo kasi ma tua e. Irae, ma to'i e, karaka na eja re, pa da ma to'i e, akan wa'a di rumah ni. Irae. Eh, haju si di ponggo, wa'u dula ngupa ngaha, amba jamu, syukur jamu re. Borong sara'a ba dou. Irae. Na mbeto e, au do. Irae, capa ku ke kone e. Irae, irae. Eh, cepa ku re, sanda ku re. Irae. Irae, ngupa ngaha e. Wi'i pa sanda ra. La mami ka oha. Eh, na mbeto e. Syukur da wara dou ma ringa wa'u e, ede pocu nahu pala, de re lao, ede lu'u masa nahu dari Mama Iyem, tica'u weli dou jamu, ringa na ma mbonge e, syukur. Cou si, eh, ini pocu nahu pala. Syukur da wara dou ma eda, pendeta alun nak, ini rombongan tu. Oke, oke. Eh, ne'e weli ku pocu wali ede. Irae, irae. Irae, cinta ku mau jadi gue. Irae, cepa tembe. Cepa wali tembe, labo da wara di kani. Labo ma ake, ba kira seksi kai di lao amba kai jamu, ponggo wali kai haju ka. Wati wali pa lao nggawi kai uta wali. Lah ede re supaya kelihatan cantik Mama Iyem itu loh. Jadi supaya orang tuh mau beli jamunya Mama Iyem. Iya, mau dia ponggo haju kah, belah kayu dan sebagainya itu tetap kelihatan cantik, imut, kayak apa orang bilang tuh, glowing-glowing bercahaya begitu. Eh, ponggo wa'u haju ka e, ponggo wali. Lao ngupa uta ana doho. Irae, ke pana liro kacihi kai isi mada, kena silau re. Ake ngarana silau, men, silau, men. Nah, pindah aja. Enak aja ponggo re. Wa'u haju ka, ku lao nggawi. Ore jara haju ka re ni. Eh, ore jara haju ake. Eh, ore ja ma katutu lepe re. Nahu ma lao nggawi wali wa'u. Lao nggawi wali. Irae, na mbeto ake, tutu lagi, eh, na mbeto ake. Eh, nahu ma lao nggawi ngupa uta. Kombi wara, sebelum nggawi apa ke? Yes, mudah-mudahan saya diberikan rezeki, ya Allah. Ampunilah, bantulah Iyem, ya Allah. Berikanlah Iyem rezeki, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Eh, ku hade ku re. Hai. Oh, ini sedang nggawi ku re. Eh, ore ja pa kali ha, Ruma e. Bune la, ake ke. Ya. Panjang, ha? Irae, irae, irae. Irae. Irae nasib, irae. Irae, irae, roka sa metu ndake. Hei, baru sadar duluan kae. Iya. Oe! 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 Oe, lenga! Iyo, coba wali mu ese Dola. De kombi hari mu ke? Hari mbe wali ma mai ta ake dei ke? De kombi ma mai ta ake e, hari ma mai ta ake re. Iya, iya. Ja hari ma mai ta ake Dola. Kombi hari ma paki masaki rau ka. Pade nahu ni. De kombi si nahu e. Ala si Mama Iyem pala aka Dola e. Mama Iyem, woi, na cek cocok. Hai, lenga doho. Hai, sanda si ese re ni. Kanderu raki si. Cukup, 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 cukup. Aku dah dekai nama Tuhan, nama dosaku. Ditambah dosa mena. Hari ja re. Hanta Mama Iyem kan. Hari kai lucu. Kone mai nggawi kan, ti nake ko uma kan. Waura weli Mama Iyem bongi. Iyo. Waura ponggo haju ka'a. Iyo. Mai nggawi wali tiwara uta si ana. De mode sara lako ngomlo. Sanda ke nee lalo si de. Si. Oh, de pantasan ti loa mai ka sanda sa lo kalau ara nggawi kai. Tiwara cepa ni. Weli bi be ra hi kere malam pahulu kan. Kere, tapi si wara uta raka mena de. Wara uta, hah? Nah, itu aku ngakai, nah, namanya Mama Iyem nggawi coba ya. Tapi nggak ada itu ya, apa itu mau utang gitu loh. Oh, ya uta au coba, Mbak Iyem. Apa kau? Wara mena re. Wara ja singgilor. Iya. Oh. Nahu da ngau nahu de, ta da nganto na, laparan taruhan akar. Doho nami doho, doho, doho ta ake de. Doho, Bobi, doho, be ku Mama Iyem ni lampa re. Tiwara aja na, habi ni. Belum doho, Mama Iyem kan banyak. Wara, mau kira ita si ni. Pasti. Re, aku saja habis ya. Ma loa ja nggawi ita Tante Iyem ro? Hah? Ma loa ja nggawi. Insya Allah, Mama Iyem bisa kok, tenang. Oh, iya, iya. Nanti Mama Iyem dapat ikan hiu. Wah, ikan hiu. Mau kamu ikan hiu, tahu? Ya, memangnya wara aka sori ikan hiu, Tante? Iya, ada lah, Iyem gitu loh. Oh, sa bade mada aka moti. Oh. Ampa da loa nggawi Mama Iyem ka nia doho e. Nggawi buaya ampo ampa ombak iga. Oh, da loa nggawi? Ih, Tante Iyem takut. Syukur dapat buaya laut. Na kara aka buaya darat re, na dipakai oleh Mama Iyem pe re. Nempus rumah Mama Iyem tu ro re. Oh, ndede wali pala, dou ke ita pala. Nggawi re. Dina ambi romo pala mbali habi ba iye mu Dola. Iyo ke, deka ka poda. Eda hanta na habi kande ni. Pala bos diri na. Dola. Eda, iyo. Tante habi Mama Iyem ni? Eh, si. Kami waura raka Mama Iyem ni? Si, waura raka. Kota. Waura raka Mama Iyem. Eh, si. Jangan aja, tertimbor, woi. Dai mu uta ka dou. Hai. Neran dai mu re. Aduh. Lako, kurang ajar dia. Nama Tuhan, ama si ake, ana ake. Ngana minto, ala koe. Jangan lupa like, subscribe, dan share, karena subscribe itu gratis. Tunggu apa lagi? Saya hitung mulai dari satu, dua, tiga. Terima kasih.